हो थे। वा स्याणे धोरै गई, नुक बाबा, मेरा बालक ना हो, मैं के करूँ? अब बाबा बोल्या, दो चार उसके पन्ने हे पलट के, नुक बालक तो हो जाएंगे, पर तन्ने एक काम करना पड़ेगा। बोली, के? बोल्या, बकरे की भेंट देणी पड़ेगी माता की, बालक हो जाएंगे। अब वा घर आई, आके अपने घर आले तै बोली, नुक हरामखोर, बालक तो हो जा, पर तू नी होण देता। बोल्या, मैं नी होण देता? नुक हाँ। नुक के करूँ? नुक माता का बकरे की भेंट देणी पड़ेगी, भाज के बकरा लेके आ। अब वो रात नै अंधेरे में बड़्या वाल्मीकि भाइयां के बाड़े में चोरी छुप के ते, पीसे तो थे नी, बोदा ब्योंत था बेचारे का। वो बड़्या अर नू टोंहता डोल्या, बकरा कुण सी, बकरी कुण सी, नू करते करते रो हड़बड़ाहट में वो जाग गे। जाग के नुक रै, कुण सा है? वो जो उसके हाथ में आया, गेर कांधे पर, दे डाक खेतां में, घर सीधा घर। आके घर चौक में दे के मारा, नुक ले फूक ले, कर ले जो करना है, लेके आ गया। अब आ गई, उसने चेक चाक करके, नुक हरामखोर, बकरी लेके आ गया। बोल्या, अब लेके आ गया, अब दुबारा नहीं जाऊं, मार गेरेंगे, तू इस तै ए चला काम। नुक नहीं। दुबारा बाबा धोरै गई, नुक महाराज जी, वो तो बकरी लेके आ गया। अब उसने फेर दो चार पन्ने हे पलटे, नुक बकरी लेके आ गया, बकरी भी चाल जाएगी पर छोरी होगी। फेर घर आई, आके नू बोली, हरामखोर, छोरी होगी। बोल्या, जो करना है वो कर ले, पर नाम तो चाल लेगा, आगे छोरा छोरी करते रहेंगे, इस तै चला काम। अब उसने तो शाम नै वा बकरी करके आगे खड़ी, खुद के भी टिक्का, बकरी के भी टिक्का, खसम के भी टिक्का, लेके तलवार खड़ी होगी। न्यू नै मारे, बकरी न्यू नै हो जा, न्यू नै मारे, न्यू नै हो जा, पकड़ में नी आवे। अब वा बोली, हरामखोर, इसने पकड़ के बैठ, इसका जेवड़ा दाब। अब वो उकड़ू नू जेवड़ा पकड़ के बैठ्या, उसने मीच के आंख अर दे ही मारी तलवार, बकरी की भी नाड़ परे अर खसम की भी परे। अब बैठी बैठी रोवै, नुक ए, छोरा चाहिए था, यो भी गया। रोवे बैठी बैठी, रांड होगी। अब माता खुश होगी, माता नै भेंट चाहिए एक, मिल री दो। तो वा आगी, आके प्रकट हो गई, नू बोली, बेटी, क्यूं रोवे है? नुक माँ, चाहिए था तो बालक, पर उस बालक नै तो छोड़, पहले यो जिवा, बालक आला। अर नू बोली, ना, माता नू बोली, जो एक बार मर गया, वो जिंदा क्यूकर होगा? जै मैं इसने जिवा द्यूं, मेरे खातर तो या बकरी की भी आत्मा उसी, इसने जिवाऊं तो इसकी आत्मा गैल अन्याय, इसने जिवाऊं तो इस गैल, मैं नी कर सकती। नुक माँ, करना पड़ेगा। बोले, एक काम हो जाएगा। बोले, के? बोले, या तो नू कर ले, मुंह बकरी का ले ले, पीछे का खसम का, या पीछा बकरी का ले ले, मुंह खसम का। एक काम होगा, देख, दोनुआं नै मिला के एक जीव होगा, मैं कोई से गैल अन्याय ना करूं। अब वा बोली, जी, 5 मिनट देओ। अब वा बैठी बैठी सोचे, नू रांड, जै मुंह बकरी का ले लिया, पीछे का खसम का, सारी रात मिंगण करेगा, मैं मैं करेगा, गोबर करेगा, ये फूकेगी। एक काम कर, खसम का मुंह ले ले, बोल बतला तो लेंगे। वा आई, आके नू बोली, महाराज, के नाम, महाराणी माता जी, इसने जोड़ दे। बोली, ए नाड़ अर पिच्छा बकरी का? नुक इसने जोड़ दे। अब उसने कुण से कड़ी बसूले ठाणे थे, नू कर दी तथास्तु, जुड़ गया सौदा। अब दिन बीत गए पांच चार, शुरू शुरू में तो अजीब लाग्या, बाद में दिक्कत एक आगी। के? अब वा बकरी तो बणगी, पर दूध और दे वो दवाई। अर दूध दे, अर अपने नै भीतर ही रखे पैक करके, अपने दाऊ बात करे रात नै, अर बाहर लिकड़न ही ना दे। अर फेर 5-7 दिन में तेल ताल दे के वो दूध भी को 5 सेर कर दिया, तगड़ा काम कर दिया। अर दाऊ मौज आ री। एक दिन उनका रिश्तेदार आ ग्या, छोरी का बटेऊ। आके नुक मौसी राम राम। नुक राम राम बेटा, आजा बैठ, तेरे खातर चा बना के ल्याऊँ। वो बोला, माँ, के नाम है, मौसी, चा मत लेके आओ। नुक क्यों? नुक मैं डॉक्टर कै होके आया था, गर्मी बन रही है, चाय और गर्मी करेगी, मैं नी। बोली, तू टेंशन क्यूँ ले, दूध ले। भीतर गई। अब भीतर उसने के करना, बकरी तो हर टाइम त्यार रहे, मार के नू थणां पै हाथ, नू पुर पुर, अर ऊपर तै लाओ, तर लाओ थी गिलास नै नू, अर ल्या के नुक ले। गट गट पी ग्या, नुक भाई, दूध बढ़िया। सुबह पी लिया, दोपहर में रोटियां गैल फेर पी लिया, शाम नै फेर पी लिया। सुबह उठ्या कोन्या जितै पहला सिरहाणे धरया दूध, दोपहर में रोटियां गैल फेर, शाम नै फेर। अब उसने, रिश्तेदार नै, झांक के देख्या, इसकी बेबे का, खूंटा नी, गोबर नी, चोथ नी, लाश नी, दूध पीते खड़ होली छे, दूध आवे कित तै है? अब वो मौसी तो उसकी रात नै फेर ल्या रही, वो तो बिलोती दूध पर जाए, अर ल्या के नुक ले बेटा, दूध पी। वो बोले, मौसी, दूध जब नै पीऊंगा, पहले नू बता, थारै खूंटा ना, गोबर ना, भैंस ना, कुछ सिस्टम नहीं है, दूध आवे कित तै है? वो बोली, रे बेटा, तू पी ले नै, के लेगा? नू बोली, ना मौसी, बता पहले, जिब पीऊंगा। बोले, बेटा, बुरा तो मानिए ना, म्हारै तो दूध तेरा मौसा दे है। आइए।